ဍေဍီးအ်ုကဝ် လ်ုအ်ုၮါင်းလ်ုသီးခွဲ။ လ်ုယာ့ဍးအိုဝ် လ်ုလါင့်ခွဲါက်ုၜင်ခင်းထါင်ၮှ် ဆ်ုထ်ုမုင်ဖေါဟ်အှ်ဝေ့ဍးလ်ုကျဝ်။ ထ်ုမုင်ဖေါဟ်လ်ုကျဝ်ၮှ်တာ အှ်ဝေ့ဍးယှူးယှူးမံင်မံင်ဍူးမာလှ်။ မာဝေ့ဍးစါင်ဍေ လ်ုလါင့်ခင်းထါင်ၮှ်ၮေဝ်။ မာဝေ့ဍးဆါင်းလ်ုလါင့်ခင်းထါင်ၮှ် ယှူးယှူးမံင်မံင်ဍူးမာလှ်။ ၜူးလင်ပျာဝေ့ဍးဍေပ်ုၮာ၊ ၜူးလင်ပျာဝေ့ဍးဍေထောဟ်ဍေဆင့်၊ ၜူးလင်ပျာဝေ့ဍးဍေထောဟ်ထာၮေဝ်။ အ်ုသီးဍေဍီးလ်ုဖးၮှ် မာဝေ့ဍးစါင်ၜေ့ၮှ်သိုဝ်ၮှ်လာ ၜူးလင်အင်းဍးၮှ်။ ထုင်းၮှ်တာ အှ်ဝေ့ဍးဍေအ်ုဖေါဟ်ခွါ့ကျဝ်ပါင်လ်ုဟှာသီး။ အ်ုမိုဝ်ၮှ်လဝ့်ထင်းအ်ုဖေါဟ်ၮှ် ဖေါဟ်ခွါ့ကျဝ်ပါင်။ ၜးၮှ်လယ့် မိုဝ်။ လ်ုၮီယိုဝ် ၮ်ုလင်ကျဝ်ထွာပ်ုၮာမူးယှာ့ၮှ်ထီ့ဟှ်။ အိုဝ် မိုဝ် မ်ုလင်ကျဝ်ထွာတာဟှ်ကဲလှ်။ လင်ကျဝ်ဝေ့ဍးထုင်း တါင်ယှာ့လာယှူးၮှ်။ ကင်ၮီအ်ုခါ့ၮှ် ပ်ုၮာယိုဝ်ယှာ့ဍူးမာယာ ဖေါဟ်ကျဝ်။ အှ်ယာၜိုဝ်မိုဝ် ဆ်ုလ်ုပ်ုၮာယှာ့ထင်းသေယိုဝ်ၮှ်။ ဟ်ုယိုဝ်ၮှ် ဟ်ုၜူးအင်းတာမိုဝ် ယိုဝ်ၮှ် ဍေပ်ုၮာဍေတီဖးယိုဝ်လှ် ၜးထဲယ်ုလ်ုဆါင်းဖိုင် ၜးခါ့ၮှ် ၜးဆါင်းယ်ု ၜးခါ့ၮှ် ၜးထဲယ်ုၮှ် ဆါင်းဍေပ်ုၮာ ထဲဍေပ်ုၮာပ်ုပွီလှ်မိုဝ်။ အ်ုယိုဝ်ၮှ် ပ်ုၮာမူးယှာ့ယိုဝ်ၮှ် အင်းမ်ုဝါလေကိုဝ်သီး ဖေါဟ်ကျဝ်။ ကျဝ်ၜိုဝ်ၮှ် အ်ုသာယှာ့ထင်းယာ ယောဝ်ႋခွာလာအ်ုၯင်း ၜးယောဝ်ႋခွာဝေ့ဍးအ်ုၯင်းလှ်ယာ။ မွာဲလှ်မိုဝ် မိုဝ်။ ထုင်းၮှ်တာ ၜးဆ်ုလ်ုဖေါဟ်ခွါ့ကျဝ်ပါင်ဝေ့ဍးလ်ုဟှာ ယောဝ်ႋထင်းဝေ့ဍးဍေပ်ုၮာမူးယှာ့ၮှ် လေဝ်ဝေ့ဍးလှ်။ လေဝ် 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 ဟှာဝေ့ဍးဖိုင်တာလ်ုတ်ုဝါန့်ၮှ်တာ။ ထုင်းဝေ့ဍးဍေလ်ုလါင့်ခင်းထါင် တါင်ယှာ့ခင်းထါင်ၮှ်တာ။ ကျဝ်ဝေ့ဍးပ်ုၮာထင်းၮှ်ဍူးအိုဝ်ၮှ် ထုင်းတါင်ယှာ့လာယှူးၮှ်။ အှ်ၮှ် ဖုံထာကေၮှ်လေဝ် ကိုဝ်ဝေ့ဍးၮှ်ၮှ်လာ။ ကွာ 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 ကိုဝ်ၮှ်ၮှ်တာ လ်ုဆ်ုမုက်အှ်ၜး။ ဟှယ့်ထါင်ၮေဝ်ဍေၮေဝ် ဍေကိုဝ်ပါန်ကိုဝ်ကျာၮေဝ်ခွဲယိုဝ်ၮှ် ဆ်ုမုက်လ်ုၜးၮှ်။ ဟှယ့်ထါင် ဟှယ့်ထါင် ဟှယ့်ထါင်။ အှ်ၮှ် ကျဝ်ပါင် ၮ်ုကိုဝ်ၮှ်။ အေး အေး ကိုဝ်ၮှ်ၜိုဝ်ဍးၜိုဝ်သီး။ မ်ုၮ်ုဍေဟှယ့်ထါင်ခေါဟ်လေၜိုဝ်။ ဟ်ုလေဝ်ကဲဖေါဟ်မ်ုယိုဝ်ယာ။ လ်ုဟှာယိုဝ်ၮှ် ဟ်ုမ်ုၜးထင်းဍေလ်ုဖျာ။ ဟ်ုမ်ုၜးထင်းပ်ုခါင်းအင်းဖေါဟ်။ ၮ်ုဝေ့ၮှ်ၜိုဝ် ၮ်ုလေဝ်ကဲဖေါဟ်ယေၜိုဝ်။ ယ်ုကဲဖေါဟ်လ်ုခၠာဝါ ယ်ုပ်ုၮာမူးယှာ့ဍေၜးကိုဝ်ဖှ်ၮှ်မိုဝ်။ လ်ုဟ်ုမိုင်ကၠာၮှ် ဟ်ုမိုင်အ်ုမိင်မွာဲဝေ့ဍးဆင်ခူးဝေ့ဍးလ်ုဟှာ။ ထင်းထင်းၮေဝ်ဝေ့ဍးအ်ုဖေါဟ်မူးယိုဝ်ၮှ်တာ။ ကျဝ်ပါင်လဝ့်ယိုဝ် ထင်းဆွေယ်ုဖေါဟ်ယိုဝ်ဟှ်။ ယိုဝ်ၮှ် ယ်ုပူယာ ထါင်ကဲဝေ့ဍးဖေါဟ်လ်ုၜိုဝ်ယာ။ ထုင်းၮှ် ထုင်းၮှ်တာ။ အေး ဆါင်းခေါဟ်လ်ုပီဝါဟှ် ဆင်ခူး။ အှ်ယာၜိုဝ် ၜးၮှ်မွာဲသီးဝါ။ အှ်ယာ ၮ်ုပီထါင်ၯီးဟှ်။ ကဲမ်ုဟှာဟှ် လေဝ်ထင်းလ်ုဖျာမိုဝ်ဟှ်။ ထင်းပ်ုခါင်းအင်းဖေါဟ်။ ထုင်းၮှ်လ်ုၜၠင်ၮှ်တာ အ်ုသီးမူးလ်ုဍုံၮှ် ထါင်ဝေ့ဍးလှ်။ ထါင်ဝေ့ဍးဝံင့်လ်ုၜၠင်တာ လ်ုကျဝ်ပါင်ဝေ့ဍးလ်ုဖးဍောဟ် ကိုဝ်ထါင်ဝေ့ဍး ပ်ုၮာမူးယှာ့ၮှ်ၮှ်လှ်။ ကိုဝ်ဝေ့ဍးၮှ် ကွာ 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 ၮှ် ၮေဝ်ဝေ့ဍးလ်ုခူးၮှ်။ ဟှယ့်ထါင်ဍးအင်းဝေ့ဍးပ်ုၮာမူးယှာ့ၮှ်လှ်။ ပ်ုၮာၮှ်အင်းဆ်ုပါင်ပါင်ပါင်ပါင်ယိုဝ်တာ။ ပ်ုၮာဍူးဟှာပ်ုကာယာသီးဟာက်ု။ ထုင်းၮှ်မေအင်းပ်ုၮာၮှ်ဟှယ့်ထါင်လှ်။ ဍေကေဟှာမူးမေလင်ၮှ်လှ် ခေါဟ်လုံခေါဟ်ၮှ် ဟှယ့်ထါင် ဟှယ့်ထါင် ဟှယ့်ထါင်။ ဖေါဟ်ကျဝ်ပါင် ၮ်ုဟှယ့်ထါင်ယာ။ အာ ဟှယ့်ထါင်ယာမိုဝ်။ ၮ်ုကဲၮေဝ်မ်ုယိုဝ်ဍေမ်ုလဝ့်။ ယိုဝ်ၮှ် ၮ်ုဖေါဟ်မူးၮှ် မ်ုထင်းဝေ့ဍးလ်ုဖျာသီးလဲါ။ ဖၠုံၮ်ုဖေါဟ်မူးၮှ်ဝံင့်လှ်ယာ။ ဖၠုံဖေါဟ်မူးၜးမိုဝ် ယ်ုဍေမ်ုထင်းလ်ုဖျာသီးလှ်မိုဝ်။ ၮှ်တာ အှ်ထင်းဖျာဍောဟ် ထင်းဖျာၮှ်ဖှ်အေ။ မွာဲ မွာဲ ယ်ုတူကူလေမိုဝ် ယိုဝ်ၮှ်တာ ဖၠုံယ်ုဍေဖေါဟ်တဲတဲၮေဝ်။ သူဖၠ်ုလဲါလှ်။ ကျဝ်ခၠါင်ၮှ်ဧှာ။ ကျဝ်ခၠါင်ၜးမိုဝ် ယ်ုတူမေမ်ုဝံင့်မိုဝ် ဆင်ခူး။ ၮှ် ဆင်ခူးၮှ်ဧှာ။ အှ်ယာမိုဝ်။ အှ်ယာ အှ်ယာ လေဝ်ထင်းဖျာၮှ်ဖှ်ယာ။ အ်ုယိုဝ်ဍူးၮေဝ် ထင်းဖျာစါင်ၜူးဍူးၮှ်။ ထင်းယောဝ်ႋဖျာမွာဲၮ်ုဖေါဟ်မူးၮှ်သီးဟှ်။ ကျါင်ထီ့ကျါင်ထဝ် ဖဝ့်သာ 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 ဍေၮှ်။ အှ်ယာၜိုဝ်မိုဝ် ၜးကဲတဝ်အိုဝ်အေ။ ထုင်းၮှ်လ်ုၜၠင်ၮှ်တာ အှ်ၮှ် ဟှယ့်ထါင်ခၠူဝေ့ဍးဖေါဟ်ဍေလာ။ ကျါင်လင်ကျါင်သာဝံင့်လ်ုၜၠင်ၮှ် ဟှယ့်လင်အင်းလူးထီ့လာ အင်းလူးဝေ့ဍးထီ့ဝံင့်ၮှ်တာ ၜးဆ်ုလာ အှ်ၮှ် အင်းဝေ့ဍးမေဝ်ဍေဝံင့်ၮှ် အင်းပျာဝေ့ဍးအ်ုဖေါဟ်ဖေါဟ်ဍေဝံင့်ၮှ်တာ။ ဍေဆ်ုခါင့်သီးလှ်။ ၜးထင်းပ်ုခါင်းဖေါဟ်ၮှ်။ ထုင်းၮှ် ကိုဝ်ထင်းဝေ့ဍးဖေါဟ်မူးသီး ဖေါဟ်မူးၮှ် ၮ်ုတါင်သာဝံင့်ယာ။ ဆ်ုလ်ုဖၠ်ုမူးဍေမ်ုကျါင်ထင်းကျါင်လင်သေယိုဝ်။ အ်ုဍေၮှ်အာ မွာဲတါင်သာလှ်မိုဝ်။ ဆ်ုလ်ုတါင်သာဝါၮှ် မွာဲဖၠ်ုခွါ့လှ်မိုဝ်။ ဝံင့်ယာၮေဝ်ကျဝ် အှ်ယာ လေဝ်လှ်ဖေါဟ်မူးၮှ်။ အ်ုဖေါဟ်မူးၮှ် အ်ုမိင်မွာဲဝေ့ဍးစူဝါမိုဝ်။ အ်ုမိုဝ်ၮှ် လဝ့်ထင်းသေသီး ဖေါဟ်ကျဝ်ဧှေ ဖေါဟ်ကျဝ်ယိုဝ်ၮှ် ပ်ုခါင်းအင်းဖေါဟ် ဖေါဟ်ကျါင်ဆူပါကျာဍေဝံင့်သီး ကျဝ်ၜူးၮှ် ဟှယ့်ထါင်သာဟှ် ၮ်ုသီးၜးဟှယ့်ထါင်ဆ်ုယာသီး။ အှ်ယာ အှ်ယာ မိုဝ်။ ထဝ်ပွဲၮီဟှာၮှ်တာ ပျာထင်းလောဟ်သာၮှ် လေဝ်ဝေ့ဍးလှ်။ လေဝ် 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 ထုင်းဝေ့ဍးလ်ုတ်ုဝါန့်ၮှ်တာ ထုင်းအ်ုတူဍေဟှယ့်ဍေ ဍီးလ်ုဖးၮှ် ကိုဝ်ထင်းဝေ့ဍးသီး ဝေ့တိုဝ် ဝေ့တိုဝ် လေဝ်လှ်ယာလဲါ။ ယ်ုမာဝံင့်သီးလှ်မိုဝ် အှ်ခေါဟ်ကျေတာတာဟှ် ကျဝ်ပါင်ဍေစူဝါ။ ထုင်းၮှ် တါင်ဟဲသာဝံင့်ၮှ် ဟှယ့်ဝေ့ဍးလှ်။ ပသ့လဲၣ်ဘူး နဝ့ၢ်ယိာ်, နဂဲၤဆိဖီလၢပၢ်လၢၤ, ယလံၣ်ကဲဖီလၢချၢ်ဝါမၢ်လၢနယိာ်. ထီၣ်နီၤ သိးနီၤ တၢ်ယိာ်နီၤ ယဝဲနီၤ, ဂဲၤဆိဝဲဒၣ်ဖီ ဟးထၢၣ်ပှဲၤန့ၣ်ဂၤဖီလၢထုးသံဝူၤလီၤယၤ. ယၤ ဘ့ၣ်နီၤ သိးသ့ကဲလီၤ လီၤဖီနီၤ လီၤ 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 လီၤနီၤ, ထွံၣ်ဝဲဒၣ်ဂဲၤဘျီဒီး ဝ့ၢ်သူ လီၤလီၤယၤ. ယအီၣ်ခိၣ်နသ့လါထါယၤ, စုဝၣ်ဒဲး အဝဲ လၢဖဲယနဝဲကၠီသ့ဂဲၤထွံၣ်မ့ၢ်ဖျါမၢ်လီၤ. သံယၤအံၤ ယဝဲကၠီလၢဂၤဘၣ်နီၤ လၢဂဲၤထွံၣ်ဖျါသ့ ထွံၣ်ယကျၢၢ်စံးအ့လီၤ. ထွံၣ်ဝဲဒၣ်ယၤဘူး မုၢ်ဆါနီၤ, ဆီၣ်ခုဒၣ်ဖံလီၤအဖီဒုး ဆီၣ်ခုအီၣ်မၢလံာ်ထွံၣ်, မွဲအယီၤ မွဲမၢ် ဖိမုၣ်နီၤ, နီၤ ကၠီၣ်အ့ ကၠီၣ်အ့လီၤ. လီၤလီၤ လီၤလီၤလီၤ, နသ့ ယချဲၣ်အါဘံၤသူလၢခံ ယယဲထွံၣ်ဖျါလံ, လီၤဖီနီၤ လီၤ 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 လီၤနီၤ တၢ် ပှၤထွံၣ်လၢဆီၣ်ခုဂဲၤနီၤ, ကူၣ်ဝီၤဖီနီၤ, ဝ့ၢ်ဆီၣ်ခု ဝ့ၢ်ဆီၣ်ခု ဟးဂဲၤထွံၣ်ယၤမၢ် လီၤလီၤကၢ, လီၤစံးလီၤယၤ. ကၠီၣ်ဝဲဒၣ်နီၤ ကၠီၣ်ပၢၢ် နဂဲၤတၢ်စၢ်လီၤမၢ်နီၤ, ဂဲၤတၢ်စၢ်ယၤကိး နဖျီၣ်ဒီးဖီသ့ၣ် နအီၣ်မၢဂဲၤဒုးအီၤဟါ. ယၤ ထီၣ်နီၤ အီၣ်သုလီၤမၢ်ဝဲဒၣ်ဟဲ လီၤဖီနီၤ မုၢ်နီၢ်ပူၤသီခါလၢာ်ဒိၣ်နီၤ လီၤထွံၣ် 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 လီၤထွံၣ်လၢယၤသ့ၣ် ဆၢၣ်မဲာ်တဝီနီၤ, ကနီအါမၢ် ဆီလီၤသးလၢကနီကနီနီၤ, လီၤထွံၣ်တၢ်ခိၣ်သး မုၢ်နီၢ်ပူၤသီခါမီၢ်မီၢ်နီၤ ပှၤ အဂၤနီၤ 50 ဘျဲၣ်သ့ၣ် အီၣ်မၢ် တဝီနီၤ တဝီဒူစံဒုးဟါ လီၤထွံၣ်ထံၣ်ဃီနီၤ တၢ်ပာ် ထွံၣ်ထွံၣ်ဝဲဒၣ်လၢဖျါနီၤ ဘၣ်ဝဲဒၣ်ကၠီၣ်, မုၢ်နီၢ်ပူၤသီခါလၢာ်ဒိၣ်နီၤ ပှၤဒူအီၤဃီနီၤ နယူၤန့ၣ် နယူၤဃုမးလီၤ, ဘၣ်စီၤကၠီၣ်နီၤ အမုၢ်နီၤ အီၣ်လၢကဲ အခီၣ်နီၤ အီၣ်လၢကဲ, အမုၢ်လၢကၠီၣ်ပၢၢ်ဒဲး ဆီၣ်ခုဝဲဒၣ်န့ၣ်ဂၤနီၤ အီၣ်ဝဲဒၣ်ဒဲး ဆဲးယူၤဂုာ်ယူၤယဲၢ်လီၤ. ဒါသးနီၤ မ့ၢ်သးနီၤ ဃ့ထွံၣ်လီၤ ဒဲးဒါသးနီၤ န့ၣ်ထွံၣ်လီၤ. အံၤအီၣ်ဘ့ၣ်နီၤ သိးကၠီၣ်ပူၤတထၢၣ်ပှဲၤ ဟးဒဲးထယၣ်ဘၣ်လီၤယၤ. ထွံၣ်နီၤလီၤဘျီနီၤ တၢ်ပာ်ဖုကၠီၣ်နီၤ မုၢ်နီၢ်ပူၤသီခါ ထွံၣ်ကၢလီၤယၤ အထွံၣ်ကၢလီၤယၤ ဖုကၠီၣ်, မုၢ်နီၢ်ပူၤသီခါခူအဲ အယိာ် လၢလၢဘၣ်သ့လံခါ နသ့ယဲၢ် ပခဲအီၤဖီ နသ့ယဲၢ် ဘၣ်ဖီယိာ်, မွဲဖုကၠီၣ်သ့အဂီၢ်မ့ၢ်အ့ မွဲနသ့အဂီၢ်လီၤ. ဆူယၤအဂီၢ်နသ့ယိာ်နီၤ မ့ၢ်ဘၣ် ဘ့သိး အကၢမ့ၢ်ဂ့ၤသိး ဘ့သိးမၤအီၣ်စၢၤ မၤဖျီမၤဂါထွံၣ်ဒီး ဟဲ မၤစဘၢစဘၣ်စဲဘူးဒုး ဒ်ဟဲကျ့စံးဝံရံယၤ ဒ်ဟဲစဲဘူးဒုး ဟဲဆဖဲဆမးနီၤ ဆူယၤအဂီၢ်နီၤ ဖျီဂါနံၤဟဲလီၤလီၤ. အယိာ်နီၤ ဖုကၠီၣ်လီၤဝဲ တၢ်ဝဲသ့လၢယဲၢ်မ့ၢ်ဟီ တၢ်သ့လၢယဲၢ်မ့ၢ်အ့ ဝံၤစံးကၠီၣ်ဘူးဒုး မ့ၢ်ပခဲထွံၣ်ထံၣ်ဖီ ဘ့သိးမၤဝဲဒၣ်လၢယၤလၢယၤသိးလီၤယၤ ဖုကၠီၣ်နီၤ လီၤထွံၣ်န့ၣ် ဂ့ၤယၤ ဖုကၠီၣ် ထွံၣ်နီၤ တၢ်ဘၣ်ဆဲနီၤလၢအသ့သ့ၣ်သ့ၣ်တဖၣ်နီၤ ဖုကဒါလီၤ ကၠီၣ်ထီၣ်သီနီၤလီၤ. ဗုဒ္ဓံ ပူဇေမိ, ဗုဒ္ဓံ ကၠီၣ်ကစၢ်ကျိာ်နီၤအိၣ်ဧါ, ပူဇေမိ ဘၣ်ထွံၣ်ဖီပူၤစီၤကစၢ်လီၤဝဲ. ဓမ္မံ ပူဇေမိ, ဓမ္မံ ခွံမံ ထီၣ် လောကုတ္တရာ နီၤအိၣ်ဧါ, ပူဇေမိ ဘၣ်ထွံၣ်ဖီပူၤစီၤကစၢ်. သံဃံ ပူဇေမိ, သံဃံ သမ္မုတိတံ အရိယ နီၤအိၣ်ဧါ, ပူဇေမိ ဘၣ်ထွံၣ်ဖီပူၤစီၤကစၢ်. ဘၣ်လီၤဝဲဒၣ် ကၠီၣ်ထီၣ်သီအိၣ်နီၤတၢ်, လမူထွံၣ်ထံၣ်ဝဲဒၣ် ကၠီၣ်နီၤလီၤ. စလမူထွံၣ် ကၠီၣ်လၢမ့ၢ်နီၤ ယမဒါလီၤမ့ၢ်ထွံၣ်ယသိးလီၤ. ထွံၣ်နီၤတၢ် အသ့ဝဲဒၣ်လၢဖး, လမူထွံၣ်ဝဲဒၣ် ကၠီၣ်နီၤလီၤ. မဟာကရုဏိကော နာထော မဟေသီ ဓမ္မဒေသကော သော မံ သံ မတ္ထကေ နေသံ ပတိဋ္ဌာတု ဂုဏာကရော. မဟာကရုဏိကော သးကမျုးဒီး ကီၢ်လၢ်လၢ် စၢ်မွဲအိၣ် ကိးဒံကိးဂၤ မွဲဘ့ၣ်ဖုဝါယီၤဟုလၢ် ယွၤသးဘၣ်ဂီၤ ထွံၣ်လီၤဖျါ. နာထော လီၤမနုၤအံပျီသဝီ ကိးဂၤဒဲး ပာ်ဒူပာ်ထီ ကဲဝဲအစၢ်ကိးထံလီၤ. မဟေသီ သီလနီၤ ဖီခိၣ် သးဂီၤခိၣ် လၢတၢ်ပူၤညီအိၣ်ဝဲယဲၢ် dusha bo yo long ta la. ဓမ္မဒေသကော thop song thip le lio ku mai di ta wo ကဲဝဲ lao kli လီၤ. Yo si no. သော to cha li mai da ti ya khai ကၠီၣ်ကစၢ်ကျိာ် phong mui nai no ga. A thi အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒဲး mai bu လီၤ. To ဂုဏာကရော khau du pli a dau pai lao kla ကၠီၣ်ကစၢ်ကျိာ် tho sa wa. Mi a ma gang ku long ye pha pa kau thong ta ကစၢ် ple do pa wi da. မတ္ထကေ la long tho pli song khu thi dong yo. နေသံ la long thao do ku nei ga go. ပတိဋ္ဌာတု la ya hu tho si so lao go. Ka nya ke o la sai ho. ထွံၣ်နီၤတၢ် လမူထွံၣ်ဝဲဒၣ် ကၠီၣ်ဂီၢ်နီၤ အသ့သ့ၣ်သ့ၣ်လၢဖးနီၤ ကလူထွံၣ်ဒၣ် ကၠီၣ်နီၤလီၤ. မန္တိတန္တိပါဒ သဗ္ဗကေ တဝ ဗုဒ္ဓရူပကံ အာနုဘာဝံ ဒတိတံ တေတဟ နမာမိ မတာတရံ. မန္တိ ဗောဓိ klau zong sa bau pa dong pa mong thop li lio no ga. တန္တိပါဒ si zo gau phong thong lao sai plong song da ka po ai mau dong စၢ်မွဲအိၣ်ဝဲ lao ku kiang. Ta ba da du yo lia a sai da pli tau mai e tang kau wi thong lao sai. ဗုဒ္ဓရူပကံ လက္ခဏံ tau si ni sa. Bi ကၠီၣ်အိၣ်ဝဲ dau pai du no o. Ka he da wa bi chai khai gong phan ke si no pa do ne da wong la blo. Anu ba wong wong da wo tho song ka lai ne dong da ku mi thei mai a plong no o. Da de tang de gau ba mong da da ba gu a dau ne pia wi lao kla lo. Tang buddharūpa gan da pli a plong ke thang ne dong da ku du chai ka sa klong no o. Ta da rang sai hi ta mo ta tho ku ku pa du ya yang mai ku so. A hang khu long ye pha pa kau thong ta ka sa ple do ye wi da. Ka sa ple do pa wi da na ma mi ta hui ta yang tau thia sai blang. Pu so ka lu ba thong lo. Ta du shong thai wi da gong lo blang no da pu chai no lo thong lo. Ayo. Mu nong pu ta kwa khu e. Na wi da yu no na ke khu na chu thong. Na chu thong yu no ha ma pa kai thong pho lo ya. Thong no tu no ta. Pu chai no lo thong wi da be no tu lo blang. Mu nong pu ta kwa no chu thong wi da pho no ta. La o tho thai long khai de di lu pha no. Chu thong wi da chu chei bong. I mo e mung chi no i tai. Ai tai. I mo e kwa chi no song so wi da wong no ta. A di de di lu pha. Pu chai no cha long wi da a di. Che chu pha la ma bau pu so thong pho no lo. Arahatādi navaguṇehi khui mai khau chai arahaṃ ta ma na ka dan dau ban ku mai pai ba gong. Nāthaṃ lam ma nei ai blau mau dong pa the dong thu ba nei ong. Buddhaṃ ta mau o ku lia phang ta be yong chai ka sa gong. Uddissa song mo ong kei sop thong cetiya dak tơ si di rau chai gong. Vaṇṇagandharasasampadaṃ, vaṇṇagandhasampadaṃ, a yong na mơ pai ba gong da pai ku mai nong tai lo. Imaṃ pupphaṃ a tơ da pho wo bong, di mi mang bơ bu so to thia lo. Mi ka za ple i phu da yong idaṃ puññaṃ a tơ kau tơ bơm nya dong. Āsavakkhayā li mai tho tơ wo yua long lau khoai i khlai la sai plong. Lơ tho bơ wa nong song me pong phơ pong dâu li pong. Vahaṃ ma ni klư sư la ta no hotu. Hotu da pai la sa i wa gam. Thong no da, ti te ti la pha no. Pu chai no cha long phi wa da ti sa su pha wong no. A du song thai ni wa da, hu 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 wong la blong no da. Ba long thai wa da chai no lo. Ba long wa da chai wong la blong no da. Pu chai no cha long wa da ti. Ovāda no lo, ayu, ta ka u te di. Na di, ta bong dai kha, na di e klou di chabau chaba. Na di ta sha thong khu sai bu du no. Di chabau chaba de di la pha. Ku no no no, yau da thau da. Mue la no, yau da thau da di. Hơ kha yu no, li wi da. Di sai no lo. Hơ de di la pha. Hi ti ya long hơ khai kha la. Hơ ma ba ma bau ma ba. Ka lư wi da no. Hơ ma ba ka long ma bau ma ba wi da lo. Khi i thok kha dai, ma bau ke dai lân na yu, ke hu ma bau ke dai i chai bu du. Ba san do de la, hơ khai kha dai no, ma thok da. Ba san la, hơ khai kha no, thok thong ta, o khu hơ i no lo. Thong no, hơ khai kha thok da, thong la, hơ ma ba si. La chong chai bu du, cha la, sai da yu. A mai di long ti, a bong di long ti lo, chong bu no. Ke hu no, hơ lo ta ba o no gai, hơ mo o dai hơ lo o a no. Bi du la gai yu du, hơ ma bau thau we chai bu du. La gai yu no, mai wi da hơ mong ni, pli thau la gai no lo. Ke hu hi ma bau, sai bu du, ke hu no, mai wi da hơ mong ni, pli thau. Lân nai no lo, ơ no, thong nai ni ta ku wa di. Cha la phlak tơ bong sa bong ne di yu no, hơ ma ba, lo lu wi da de, cha pau cha pa lo mo. Cha la phlak tơ ba sa bong yu no, a di no, a si ya wi da, a thau no la sa bau sa ba lo mo. Phu chai no. Tong lu khlai lu long wi da, a di bi no du gong lo blo no ta. Yu no, pa mun hơ pa tau ka ku klơ no. Patai ong chang wi da phu chai chi, phu chai, yu no, bi du hơ ma khu ma khong du no. Ta wo long la phi tho no, plong do sai. Tho no phu chai no, ta wo long wi da du no lo. Yu, bi du ma khu ma khong du, hơ o ta wo la phlơ lo. O ki lu da bi phu bi we du no. Hơ khlai thong, khlai long dai di mă i. Bi du ma cha lu da na du no, khlai le hi. I cha lu da na, i khlai thong la plong sai bu du. Thai ong ya thai lu da no. I thai ong ya thai lu da la plong sai bu du. Pa ma ma da bi du, lu pla sa pa mi dai di pha no, ha chu bai dai de thi lo mo. Chong bu no, bi du cha khlai no la la mo ta no lo la hi i lo ma si wa sai bu du. Cho i i lo ma na ya ong ya na lo, phu i i lo ma na ya ong ya na lo. Du ma i pi ma i o la i ta mo, phu chai no. Lo long thai wi da a di bi no du la long no da. Pa phu chai, chai ko, sai ko ba du ma lo, tho no da. Pa sai la di no. Tơ phi thai wi da phu chai mai ta lo, phu chai no yo ta na ke la we, yo tho la we. Chong khlai bo yo la we, yo ta ka de thai i ko. Phu chai no ma lo thui thai cha khlai bi no du no da, ba lo wi da chai no. Mu no pu ta ka la dong no la ga la gai no la ga thai lo. Pa chai no phia mi ya no, pa na gai ye thai ye gai thai lo. La cho pai de phu mu su wa. Di song khu de, wi da o wi da a ka no, la dong no a di no di ge thai wi da si lo. Ge thai, ge thai, ge thai no da, pa. Cho pai, chong khu no, lo da, ba no le, phu. La nai yu na ge thong phia, bai sa mo ma lo na ti ya. A ba no le phu, phu. Ba no sa mo na. Ye la da na ge thong phia no chu du ha. Ka la la gong pi ka ho o kui sung la pa lo. Thong la ha gong mu nong pu ta khua ma. Ha da lu thai ta nong pha le. Chai bu du no, khơ di ha ta yơ ha ta si lo mo lo. Su wa no lo thong da si, ye we yu no, na ta yơ lo. Ma ye no ka ne, o la ye gai no ya. Ai na ye bu pi. Ye no ye ta yơ ke chui, ma la no ye thong de ye ni. A we no lo thong da si, ha i nai na no, ha ka to me ta pa ma i nai na da lo, phu mu no. Na, a cheng o bi no du no, ta pa la e wa ya. No ha la i nai na, je ta pa i nai na lo ya. Mai si do yo, na lo ja di, a no ya bu. A yu no, thai lo. A yu no thai lo, ke no pa do chai bu du no. Ha ke thong ba sung ai pho no blong do ya. Ơ ya, ơ ya. Ha ke thong ba sung pho bi du chai bu du no. Khơ de di, ha ke thong ba sung pho, mong wi da du du le le lo ya. Pa phla mung no lo thong chai bi no du di. La cho pai no, a no ya bu. La pho yu no yu me thong ba sung thai pho la, a mong mong lo ya. A no ya, thong no du no da. A di no thong a wi da de le, chong khu ge no, chong khu. Yu no thong na ga ya ho. Ơ ya, cho pai di, de ke thai to yu no. Yơ chai kha na ti du ma lo ho. Ge thai to na, no moi si i mo lo. Ha ge thai pha da no ba bi tu. Ku pha pha no lo da ha ge thai mong pha pi lo. Ha ta me che si lo. Ayu du a de a khwa la ga che bu du no. Ha ta chong la pi wa lo. Ayu no chai kha du du le le lo. Ma thang da le yu gai lo ho. Thang hi chong khu cho pai no lo thong da be no lo no ta. Che ge thang thang da lo. Su wa no lo thong da we si cho pai. A ba no le bu mu no. Chong khu no, na yu yi ya. Plak la yu no, ha ba ong cha che bi no do a bu mu no. Ha lo ba bu ong cha na mo. Pa thik do de ba na yo si na. Na yo we da la blo no pa. A we no, thang lo, thang lo. Ha ong cha we da che bi do e. Thang po na, thang, thang, thang. Thong wei da tui gai bla, tui wei da a tui gai no o chalong khai ta lo. Thong no ta, thang, thang wei da thap wei ni nga no, thang, thang thong la gai no. Phu ka phu mu no gai thang ya, gai thang ya mo. Tao, gai thang che bu du no, gai thang mei ta phu mu no. Thong no du no ta, pa de phu pi no gong si do. Phu pi gong no, me phu da bu la ga no, thong mei khloi, su wa no lo thong wei da. Ayu na phu dai da lo ho, a mu no lo thong wei da. I ba na phu ho ka ne lo, thong na khlong na mei wa i, ai thon na, na ti ya. Ơ ya bu mo. Thong no ta, thang wei da la ga lo no la ga mei wei da lo. Mei, mei, mei che pong si thoi no ta, pa. Su wa no mu lo thong lo. Phu mu no. Le mo. Ayu, phlơ mung a phlơ ge klơ mo, li kau phlơ bu no thi nơ a. Phlơ bu le bu mo. Na mo cho tây u no. Ge klơ wei da, mo lưng mung a ya mo ta no lo na mo. Ơ ya, ơ ya mo, le ta cho no bu. Na wei no, mo ong mo yu pa na. Le phlơ mung la ga no da phlơ li kau wei da bu. Le phlơ khua la ga no da kau wei da no a lo. Phu mu no, phu mu no, na la klơ be du na wei wa mo. Pa na mu sia no, lo wei da. Na ba kau no la ga lo mo, mu no ta la thong wa. Ne li la, na thei na tu kla, ne li kau bu ye bu do, ta thong wei da la ga mo, ta thong wei da mo. Na long de, na wei long i ong le ye bu du no. A la ba te ke wa mo, phu mu no. Mai si do mo, na pa chong mo wei, phi wei da ye gong no, thoi chong mo no blo mo. A no ya bu, mu lo e, yu no, na wei no, o yu da pa na no. Pa na yu no, kho lu, na ti gong pi da ya. Ge je, mo mo de, mu de yu lo. Ba kha no chai je, ba kha no the je. Ha lu ong da yu no de pa na mu yu lo, phu mu no. Yu no ha ba yu thai wei da i gi a. Mue mue mo. Yu no, ong mi de mu no li ta ho. Cha ma mu no o de phu pi he, chang wei da la khlok. La pha no de yak lo o wei li wei da si lo. Te no ta, ong shu o wei da mi de mu no la ga li lo. Gai no o thang wei da plong mo, wa mu la ga lo mo. Li pa su wa no li phla bu no ta, pa thei du de no lo thong si. Wei su wa, ba no le. Lo wei da, phu ta khua ong cha na la ga ne. Phu ta khua phlơ le ne lo. No, phu ta khua o lu. Ta wong khu thu la ga no. Ta wong khu thu phlơ le ne ye ba, ư ga no ba le. Lo wei da, phu ta khua khu la no. Khu la ma ui ba le. Ka ni phlơ ma, ha ba ka ka lo ya le. Ma la lep khu la nu ma ui ba le. Ha lo kui na da lo mo lo e. No phu ta khua ka bu na gong thai no la ga no na da. Ya dong. Ba no le na ba ong cha ye no. A ha ta yua na zi mo lo e. Na ba ta yua ye ma no le lep lek la. A ha phu mu no, ha ta yua na no, ha lo to to lo mo ho wei da. Na wei no, na ke ha tu de na ta yua ha no chui. No ta, su wa no, o wei da he. O wei da he no, a ka bu, ha ka bu, ha lo ni khleng kui cha ho mo da. De cha ta yu ta yong, le ya ta ba o plang lo wei da. Tu no ta, ka wei da bu no ka. De la, cho pai la phao do no. Li ka wei da pa na no da. Cho wei da la, mung ga no chong khu no wei then da pi pho. Li thong pa khai yang pho, cho wei da la chong no da pa. Yu ong ta du ma lo. Thong no da, gau wei da cha lu o lo mai. Wei Chawpae, wei Chawpae. Mai phlơ̆ le ko ya la ga. Wei Chawpae, i, mai phlơ̆ le bo. Na phong ya lư̆ ba le i Chong Khư lo ne. I Chong Khư na ge yang le ma no le bo. Ge yang chang kui na o ya, yu no. Ge yang de ya ta khua mưng la ga. Ih, ge chang kui le yo. A lu lau mo mai a bo. A lu lau o ma ba ge no du a. Di no du no lo mai si wa Chong Khư. Ka tu a na mu na pha mai nai ba na si mo. Ai nai ba i chang ka tu da lo. Ih, na chang tu. Chang tu ya cho. La chang tu a ta mo de no da o ho gai pho bu pui lo. Ho o gai pho di thong mong le. Yu no. I mai pi nong tu no na ge yang le no na mu ba ti ya no ga. Ti ya ba. I mai pi nong tu no. Thai da mo lo. Na mu ba ti ya mo lak lo na ho. U, ha ge yang da na da lo du. Mo lak ba ti tu le bo. Thong no da, di no chin no. Lo thai wei da cha thong pan na thai lo. Lo thai, lo thai, lo thai pa. Da khua mưng no, lo da. Yu no, yam thai dau o thai nong thai go lo. U no ma thai dau o thai go le bo, a long o thai du ma da khua mưng, di lo thai ya pa ya si. Thai dau o thai de lu. Cho pa a gai ni mo. Ơ ya. Thai pho na, thong no tu no. Thai cha me. A wei ko pan na cha de a gai no. La mai yang ba tai si ba. Mo o wei da. A ko a chai khu no. Ye khu khu bo lo mo. Thong no tu no da. Pa lo thai wei da cha ni ga no. Chong Khư a ba no le cho. Na la ga yu ya. Mai ya da na du, le ya mi khong no o, thong mai lo mai. Ya tau ya ta du mai o, thong o long ta ba di du le, thong ya thai ya di ma ba le e. Ya kon no o, da na. Da wei da na phi ya pho no. Ya la ga hi no mai, ya ma ma ta ba di du le. Cho pa i mai bi no du no. Na ta thai de ya du du le le. Ya ke. Ba dong, cho lo e mo o ba no, lân na la kho mo. La ya la kho de, cho. Ha pia lu da la, gong pi kha, che e gong pi no. Ha sa no ni e mo. I mai bi no du no, na de na ta thai de ya na e ya si lo ke. Chong Khư. Thong no, Chong Khư no, wei da bi no du. Lap long no. A di ning a no ke thong wei da thach e la. Phlơ le pi ya no ga dai ba no lo. Ke thong wei da thach e no da, pa la, ta khua mưng no ge thai lo. Ge thai, ge thai. Kui kwa, kui kwa, cha me ta khua mưng no kơ de pu da mưng lu bong o ja ya. Long pu da thao dai. Chong Khư le, na mo thai sa. Na li dau thai du, na dau phlong yu gong, ui, si a bu. Dau wei yo. Ge thai dau phlong di gong ni nga lo le. Yu no na kon no, na long pai, yu no. Na khlai, na long pai, o a yu. O a wei da thai gong no da, pa, Chong Khư lo ho le. Ba Chong Khư o ba bu. Thai phlơ thai no, na ti mlong u thai no, ha ti ya lo. Thong no da, Chong Khư le, yu no. Na ma thai lo a bu. Ya ba thai si lo gu, cho pai. Ya mu ya pha de no. Ma hu klong ya mo. Ya lo no, ya ma ge chang kui la, ya ta khua mưng gai da lo. A ya, ni thai go sai bu du no, thai gi go. Ya no, ya ma che kong ya no thi do. Ya pa na go pho kang li mo. Ơ ya bu, thong no da, Chong Khư no. Piang lo lu da de ta khua mưng no da ge thai lo. Ge thai lo pha da no da, ta khua mưng lo. A ba no le, khua. A yu du, na thai lo ya mu i chong na nga. Thai lo ba bu, ha pia da lo pa lo ha ba lo da bi no du, a long o ba bu. A no ya ka to a nơ. A, na ba ka to o a, thai lo, thai lo. Thong no du no da, le cho pai wei da lo pha do, ko wei da a no no. Cho wei da de Chong Khư no pa. Bai hom mi no, Chong Khư a mi da, a chak khlai no, gau thui thai wei da, ngau cha no nai. Gau thui thai wei da no da, pa ko no no mo ma, ko, ko. Thong la ko wei da, pa na cha hu no, khlong wei da le Chong Khư pa ni la hu no da. Ge thai lu da wei da lo, pa o yu wei da de pa na no lo. Ba ka cha khai no ge thai lo, ge thai, ge thai, ge thai, ge thai thong wei da le ge no da, chơ wei da pa na le du o go. Le pa na pha plong de di le pha no khlong. Chơ wei da la khleu pa mo, pa na musa du no chơ wei da chak la lo. I o tu kla yo chama o chama klai ba mo. Thong no da chơ wei da pa na u no de phu mu no ge thai ji lo. Phu mu no ge thai ya a ge thai ya cho. Ơ ya, na ge thai je bu du no, ơ yu no cho lo we. Cho de u khe pa na mi gong ya, ta mu du me ong phong mi gong ya ti ya i ho. Ta mu ong phong mi lo gong ya thai ong phong ho, ta mu no ba yu wei da de phu la ga mo. Ơ ya, ơ ya, cho yu no yam thai yu jan la mi phơ ta phơ ni. Thong no de pang mi phơ ta phơ da a mu no ge thai je de phu la ga. Phu mu no lo na lo u mi. Lo u mi ba mo me no phong mi gong ya. Mo li ke pa thu da mo. Ma ge thai ong khoi no de. Ơ ya, ơ ya, mo i me bi no lo ne thong cha thu no i mo ong khoi ya mai lo. A mu no ne wei da u no da. Su wa no phong ni thong wei da a mu. Pa thu da no, ong khoi wei da no lo, ong khoi wei da, ong khoi wei da lam lai. La we no ong lu thei gong, ji la, we ong lu thei gong no da. Cho no ong thei gong ya, lo ong lu da no, cho lo we. Thong no da, ong lu thai wei da thei no lo. A thei no, o wei da no da, pa, ong wei da mi de thơ mu pu lu cha pha de ge thai no. Ong wei da de mi de u no da. La cha phong na ke no da, pa phu mu no la na yo phlal lo na de a me mung ga ko bu no khai me. Khai me ya mo mo su wa no lo thong mo. Ơ ya, yu no o yu na phu ni ho. La na yu no o yu na phu de mo ya. Ơ ya bu mo. Ba li cha lo o chong o pa o ta ya. Na pa no mali ka lo do lo, na we no mali yo dong pa na cha mo, ko pa na cha. Ơ ya bu mo. Thong no da pa. Cho pai no mi o wei da de pa na no li, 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 li thong wei da thong. Kai sa kong thai no da, chơ wei da pa na no. Chơ pa na no, ko no lo, ko no no da. La chang khu la phao do. Lo thong wei da mo si, mo le. Ba no le phu mu no. Yam li chai na de le su wa o no the ye. Mali ma no le phu mu no. Lo wei da yam li chai na le o mo, la da da pha ya ya le. Da da pha ya do ti do le, na di li pa khai pho pu mu ga te ga di da da du ha. Da da di mo mo yam li chai kui le gai no the. Ơ ya, ơ ya, lo da phu mu no, li phle ge thai chu ho. Thong no lo thong wei da mo no, ku lai thong wei da de ta khua mưng la ga. Ge wei da, ge, ge, ge thong wei da la, su wa ge no da. Ku, we su wa no o a. No, a mu no da pho no. O lo mo le, su wa o lo. Yu no ha ge chang kui le o mo. Ge chang kui le. Yu phu mu o a, ơ ya. Su wa no tu ge chang kui no. Chong khu no, na ge de na tu khua mung de do lo da. Ge thong, ge thong, ge thong le gai pho. Tho no ta, thong da le gai pho no. Pa lo thai song cha la mai, la mai no da. Ong chai me, cho pai la ga li ko pana cha do lo a. Li ko weda pana cha ku ni de. Yu no, ha long chang kui le o no the ya. I long du lo ya. Tho no da de mung mi no ga le che si ya. Mung mi no thong weda ba ma thơ si lo. Li long weda. Li long, li long. Ku ya ba, we cho pai. Chong khu ge chang kui le na o mo, su wa no ku. Ge chang kui ge ya lo. Ge pho na ge, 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 ge no o pa. Pua su khlai du ma lo, lain khoi bong kong thai yo. No ge ba thu ko lui ko. La tai thang khi go, thu lui ko bia. Klük, klük, klük. Mo ma lo ne. Mo weda ya bu. Chong khu no ya bu. Tho no da, pua lo thai song cha la mai, la mai, la mai, la mai no da. A dik weda ning a no da. Pa le ning a chai tu, le ning a chai tu, la mai, la mai no da. Lo weda si, cho le. Chong khu no, da chang kui phlon no, pho ge chang kui le yo o, ba no me ge chang kui na no mo mo le. Ge chang kui ba bu le. Mai a, mai a ne, ta khua mu no lo thong weda. Mai weda yo, ge chang kui le su wa o lo ya, ge chang kui cho pai u ma i mo. Mai bi no lo na ge le ma no le bu. Ha, ba da ge o su da le, lain khoi bong kong thai si mo. Yu no su ba no tu ta ya, su ba ta du ma lo. Mai si do no lo che no. Tho no da. A ti no chai tu, chai tu, chai tu weda de. We, mai su wa no chai tu weda a we de. Chong khu. Lu chong khu ta khua mu di chai tu weda, a we no de, cho pai no de, ta khua mu chong khu. Chai tu, chai tu no da, pa lu ning a cho na ke le a, cho na ke le no. Cho pai no lo no si, na ti ti ya ba won ya, ti ya cho no le bu cho. Chong khu de ya no, chong khu ya ma lo ga di ho. Chong khu de ya no, ke tong che e la thai ya, na ti ti ya da e ga, a kha ma tu chai tu ha. Cho, chong khu de na no, ke tong che e ya ho. Ke tong che e la thai ya, ye bu. Thong no ta khua mu no ga, mi ta khua ma. Ke tong che e, sa sai le bu, chong khu. Ta khua mu no o cha. La mu ga no ya, le. Na ti ning a yo, lai mo, lo da. A yo no na ti ke tong che e bi yo tu. A yo no ha ma li ong lu song thei lo ya, le ka ma no. Thong no ta, e ya, ong lu song thei de ong lu ya. Pia thong lu ta, le ya no li, weda li le, ka ma pha no ta, pa ong lu song thei no. Le cho pai no kai ni weda ta wa no ta. Chong khu le, yo ta wa. Thong no ta, pa phong ni weda ta wa no a. Lai thong weda le, a khu bu no. Me lu ning a no, na ba lo le ba, a cha weda bla de du le le lo ya. Thong no ta, ong lu kwe shu ong weda thi, we du da de thi de. Won seng le blang no ta, ge thain weda lo, ge thain, ge thain, ge thain no ta. Yo no, chong khu thain gi ho, cho lo we. Ơ ya bu, ba ka to i cho, ye no, ye ma thain lo mo. Ge thain bo, na ge thain, ge thain, ge thain de ta khua mu no. A we long che no ma lo pa ti tu le, yai sa ta le mo. A mu no o khu le ke a ge chon le ka. Ge chon le ka no ta. De da weda phu mu no de long cho na cho che me. Ha ma nei ong o o o si lo mo. No, phu mu no, na ge thain de na long cho na cho me, pa ti tu le le. La ta khua mu no lo thong me weda si lo. Li ong kwe song thei de, cho pai de ya le. Phu mu no na ma na yo ge thain. Na lo ong lu kwe song thei de lu. Ka ma pha de phlơ de ho. Mo na ta du ma lo ko. Thi kam la pha o la pha. Hơ go ka ta de kam la ya. Ge thain, ge thain. Thong no tu no ta ko weda phu mu no, phu mu no thain le gai pha no ta. Pa ong lu che weda thi de kong lo blong no ta. A mu no lo thong lo. Sa ni mu le na yo no. Na ba chai o chong le na yo, na chai le ti wa na ke na mu. Mu no lo weda a bi no tu ko no ta. Chong khu no. La sa pha no, li long ma de piao. Li long weda piao no, a kho piao pa ti tu le. Sa ni mu le na yo no. Cho pai de no, ma da ta sa sai le. Thong no ta, la cho pai la pha ho do. Ge thain thain we da ke ga no, a phu mw no lo thong mo je, mo mo, a ba no le, phu mw no. Na phu kha ma mo o lo le. Ma mo o de phlơ le phu. Mung cha na de ge lo na dai ge. A phu mw no lo cha khlain de, pia pia ta ta lo. Phu kha ong cha we. Me na de chong khu no, a ke tong che e. Mwe mo mo. Na ma lo e, che no me phlơ ong o o o, pu cho. Phlơ ba ta hơ, phlơ ba ta hơ no, mo ba yu we da da. Mwe du mo. La no pu di. A we no, ye no lo we da si lo mo, ye di. Ye no ye lo si lo mo. Mwe mo yo no, la phlơ mo, la gai, la gai, mo no lui no gai. Na phu yo di mwe gi, ni da we a wa. La gai, la gai, a so gi tai wa no, mo no lui no gai. Ong o o o, mo no lui e mo. So gi tai wa no ke lo. Mwe lep phlơ lep kai no, pu da bơ mwe phlơ ma ba ta hơ. La ba ta hơ a che bu du. Ha ma ba thao sa ta a yu no. Ke tong che e pa ya yo a. Pa, ke de mung a ta ga lo mo, lop ya we da a mu no. Bli bli no no lo mo. Ke tong che e, lu mung a ta ga che bu du no. Che bu du no, thao sa ta i ti no, thao sa ta, pu cho. Yu no, a ti no, ha gơ pla si, o to wang pa chak lai chong du ma lo. Yu du, a pu mu khlua che e de. Plau la, ong lo o, o lo o, a che bu du no. Mu, mu tha ya no, ma shong da na ta lo. Mut loi. A nong bu di, thao o ta du du li li a mo, mo, ma thao sa ta di. Hơ chong mo ba nong phơi mo, mui lo, bu, kwa. Mu de no, cha thơ ba ta bi no du no. Mu de, na ti lo mo. La nong bu di, e yua ya, mo phai ba ta ko che bu du ma, mo phai la ba ta ko che bu du no. Ha lo ba le e pu cho, mo no lo thong we da bi no du gung lo blong no ta. Mo no ke thai yua we da a phu no lo, yua we da. Gung no, ba chan da de la, a ti tha bo ne ga no la ong lu shong we da thi no ke thai lo, de a pha no ke thai si. A mo no ku thong pha bo na pha, a ba no le, mo sa. Na pu pha la ga ya, ma kai ba ta pho to wo. Me ma klu de e no, we cho we e. Ma kai ba ta pho to wo no lo, mo sa na lo ja ye ba na ti le. Lo we da khlung che e tong de. Chong khu no mo, no mo chong khu no. Na ti ya da ya, a ti ya we. Mo chong khu kho le. Ga di a phu mo no a, e ya, ga di phu mo no. Bao kho yu da le a si lo ya. Me hơi no ha lo cho. O no me. Phu da du ngon phong jai bơ sao o da lo ya. Me de le ga di de la phao no. Ye thai ya no phong e mung sa. Ye no, ye lo cho bao no me. Khlu, ke khlu de we. Thong ba no mai wang lo, a ti kong no ong tai da we a ti lo ya. A khai ba che bu du no. No ya, pu sa ye no ye ka to we mo, de phu kha la ga khlu ma che e no, pho. De khlu che e ta. De thau ba song ta ba song che bu du, plap plap a mai a. Mai lo, mai lo, bi du no lo du no mun sa. Thong no da, pa, a ti thau pa ne ga no ong lu theng wa ge thai lo, ge thai, ge thai, ge thai. Pa. Phu kha lo, ba no le. Pa. Ong thei wong ya. Ong thei wong kha yu pa. Pu cho lo da. Che la pho to wo yo, mue la no, kai ga yo li. Ha ma ge thai chu long thai la la ba la kai no, a ka du ma lo, pu cho. Pa no lo no ye na ti ya. Ye na ti ya pa. Pa no. Ka to ha de no gong da lo mo. Ơ ya bu pa thong no du no da. No le yong we da ta gong no. A ti tham mong pu li cha no o shong we da mi do no lo. Pa cha pao nai la ke o do no da. Cho pai no li long ko a pa nan no lo. La phu mưng no. Ka la lo wa che bu o yu we da phu de mưng no lo. Lo ko we da pa nan no no da pa mưng mi thơ da ya. O kho yu ong we da chong khu pơ ta no, chong khu lơ ga ba da ge la le ne yo. Ko sung we da no, ko we da no no ko, ko, pa thong we da le mưng mi thơ le chong no ge thang ong mi lo. Ge thang ong mi no da pa, ong chang we da phu mưng si, phu mưng no, ba no le cho. Lơ ne yo chong khu ge chang kui no o la ya. Da ge la wa ya. De phu mưng lo a bi no du no da che ong thai we da mi no lo, ong we da mi de wong de no. Chu de tha ge no li we da lo. Li ko we da no no ne. O we da lơ ne yo lơ ne, lơ ne yo lơ ne no da. Lơ chong khu lơ ga no da ge lơ o no thi li, da ge lơ o no thi li no da. Ơ no ma li chang kui ho no li chang kui lơ bơ wa si mo. Thong thai we da. La ti o la na, la ti o la na no da. Pha phlơ de no. Ki ong hum mi yu bo na la, lăng kong thai no. Ki ong hum mi yu no pha phlơ da chu si, we cho pai, we cho pai, i ba no le. Lo we da li kai mi yu lo ya, a li we da ya bu, li we da ya bu, e ku ho du. Li bo na li di kong no. Yu we da chong khu no pai mo. La pa di kai ni we da mi yu no, o no neng che. O no neng che no da. Ơ no, we thai, ong kia we da gi gi. O no neng che no da, pa kai mi yu no kai we da gi gi ha, ong di kai we mo. Kai ni we da de a phu da mơ la thơ, de a la thơ mo. Ge thai bo na, ge thai, ge thai no pa. Ye ma thai lo ho, na di thai thai no. Ye ba thai phu ni tha ge da, le ye pa na, ye ba thai mi pa na da mo. Ơ, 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 lo da. Thong no da, cho pai no ge thai, ge thai. Phong ni ong we da tha wi mi ong thai we da pa na no da, wi thai we da de chu hu no ge thai no. Ge thai, ge thai, ge thai, thong we da la ge no, pla we da pa na. Chơ we da pa na ge wong lo plong no da, u khe we da pa na mi no ge thai no. Ge thai, ge thai no da. I cho, na ge thai chu bi de ye pho thai mo. Phu mưng no. Cho kai phi chong khu le. Na kai phi le ye no na no i ge yo. Nau mo yu, ne ma ba ta yu du, ma ya cho pho tu yu. Ma ho di ki li cho, ma phu ta mung no nau i ma e phu no nau i da nau phơi i da. Bi nau du no lo mai si wa e phu. Cho ta nau ta si lo. Ta ta nau khai o cho. Pla le nau la ga no ta nau khai o. Nau phơi do hu cho lo we, cho mli kai, lai ma ma phu mung no. Tho no da. Cha khai we da no. Ong lu we da thi ong mi le no da. Tho we da lo li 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 cho pho no. Wi, tu di, li thong ba pho lo ya, li thong pa khai pho lo. I, ô khu, ô khu, ô khu, lo da, ye mu wong zi lo. Thing lo chang bo, na chang lo no da. I, thing yo na pu wei ke thong pia, mo du ma lo. A mo wei da ya bu, yo wei yo no. Mo wei da. La thei yu a ta phlong ne chapau chapa du du li li ma lo. Ano ya bu, ano ya bu, li thong, li thong, li thong, la gai phlong phlong, gai phlong phlong. Thong wei da de la, chong khu gai no ta. Su wa no ku thong wei da si, wei chong khu, li thong teng pho lo ya. Yui gai pa de yau wei de mo, yau wei li thong teng pho do lo. Thong no o lu gai pho no, yu hong chu ya no ta. Da long chu wei da cho pai no ta. I ong chang wei da mo. Ye me li thong teng pho no te yo. Ba li e, ba li e. Phle li li da wei. Na li ma no le. Thong no amu no ong la be no tu no da. Lo wei da si. Ye le blong da i no ye li thong da i mo. Yu no, ye mu le wei wa mo. Na te li wai wei ho, te do de, nong blong do ho ma, ye ma thong pia na te khai mo. Ơ, ơ, ơ. Pua. E me de le, cho pai no yu wei da a pho le chei no ta. Che ma da phlong wei da a phu ta mu no a fa na na mo. Yu dong thai wei da a pho le chei no. Cho na yu no le, a phu mu no ong cha do. Yu no ma e phu mung no, li thong lo yu cho lo e. Pho, chu a. Chu no phu mung no, na ti lo mo. Chu thong wei da pho no li thong wei da. Li thong thong a ka ka no ta, pua ba pho te kong no ge, thang wei da no lo. Ge thang no ta, pua a wei no o ta cho to cho ta lo. Cho to cho ta lo, la, chong khu la pha o do. Me ma chang yu no me ma ni da se ya le. O khu yu da. A chong mo, o khu yu da, a kue no ba le a mu no, a mu li che no ta. Chong khu no, ge lo na. Ge, ge, ga le, ta khua mu lo. Khua mu, khua mu. Ba no e chong khu. Long chang kui de lu, cho pai u no thi ha. Li piang na khai bơ i e, na mu ma online ya. Kani o la pha no na mu online na, ya ka to ya ba long de ya. La pha ta ke lo lo i da. Ya ma long da ta cho pai yo du du le le lo, ya ta ya am ya. Pa ta khua mung lo, lo thong wei da si, me cha pu phu yo de ba ne le ne. Me pu phu no a di che no. Pho pho no ya. I ma bi no de ma li piang na khai no pho do. Ku lai na, tha de khua ni ga no ge, long wei da lo. Ge long, ge long wei da no ta. Chong khu no lo thong ta khua mung lo. Khua mung e, yu no li ong khu yo lu. A wei no gai ho, ye ma li da da de cho pai de lu ning a lo. Yu no ye ba lo che de a o mo, no o ye bu du no ha lo ye la khlao a le. Na ta bo lo lo, li a, ye ma li. Da wei de lu, su wa gai ho ye ma li ong khu na lu go, na ge thai no ge thai pa da lu lu kai ho. Ơ ya bu. Thong no da, de ning a no, kai pha da wei da pha da u no da. Chong Khu no ge wei da lo wa ya pa yong no. Yu thong thai wei da de lai khoi ka bong no. Cha u bai khoi la ta wa lo. Ge, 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 wai pa yong no ta. Yu chu wei da la, tai sha la shu no ta. Pa na no ong cha bai, bai, bai. La, cho pai la pha do, ko pa na no lu, chai khu va no. Ku thong wei da si, cho pai, cho pai. Chong Khu, na ge ya, bu cho. Ya ta yu na la, bo la Chong Khu e. Ye di mo mo de na lo cho. Yu du na ta yu a ye ke ye mung la ga, ye ba ge yang la na o na la thong la ye o no chu. Ha li thong la bo zi wa, bo mu no e. Thong no ke thai dai, ke thai chin no thai u da de la. Tai sa kong thai no ta. Cho lo e, a ba no le. Yu du ye mu ye pa de ba, e ye chai le i mo. E ye chai no chong le i, cho lo e. A ba no le pu mu no. Yolo la ba wa, cha la tong ni tong yo. Ơ ya, e la e chang cha bu du no, chang ye yai la khi ya, yu na ge yu no me na mu na pha. Li ho le bu, chang cha khlơ. Cho ye ge tu da lo ye ku la ye ta khua mu, ye ta khua mu no tha khu ye lu na gai mo. Ơ ya bu. Thon no da, a dei wei da ning a, lo thang cha khlai gong no da. Cho pai wei da la ga li long wei da le, ka ma. Kai ni wei da ta ko pho wa. Ge thang da phi wei da Chong Khu no lo, Chong Khu yo. Cho phi long na pho ta ko wa la mu yo, o ki thai gi ho. Moi la no ha la da da di. La ye ta pha no na cha khlai. Na khai gong de ti la pha no. Ye bai long mi no. Ye gao thui lo. Ye da thui lo. Ye ta yu na thong lo ho. Ơ ya bu cho. Ye di bi tu na tu lo. Thong no tu no da. Phi long wei da Chong Khu pho no. Cho lo. Ha che e ning a yo ma khu long ta ti no ma ya. Khu long ya. Yu no, ye wei da yo ma ye mong mo. Lơ na phong khu no, ye tao cha ma to, ma gơ khơ wei da bi tu. Lain khoi ka bong tu lo, cho. Lơ na la kho mo. Lơ ye la kho chai bu du no. Lơ ye ta pha no, ye tao cha yo ma gơ khơ ma to wei da ni na. Thon ye cha tho lo, bu da bu. Thon no da, a ti ning a no. Pha gơ mai wei da ta no lo, pha gơ ta no da. Cho lo, a ba no le. Che ma thang lo ho. Ơ ya, pha mu no, ni thang che bu du no. Yu khai si ho, na mu ge thang chu che bu du no. Thang wei la, na ta khua mu ge no. I gong ma na ge thang thang la na ge ho. Ơ ya bu. Thon no da, Chong Khu wei da la ga, ta thui thang chu de. Cho pai no ge thang wei da no lo. Ge thang thong wei da la. Cho pai ge no da. Ku na ta khua mu, ta khua mu. No o khu yo su wa wei ya. Ơ ya. No, na ge thang ya, a ge thang ya, ya bu. Te lo thang je no ba ta ki ya. Lo thang je bi no tu lo mo, li lo klơ ai. Cho pai da lo, ta mu le e chang lo wa mo. Thon no da, le cho pai mu no, lo thong si, ma mu no, a ba no le. Na mu no e na chang li i a, e chang lo wa yo, ma la ba lo wa yo. Ơ ya, cho na mu ba cha khlai no gi ni na gong ga mo ga mu lo e. A gi a ga mu, thon no da. Ku lai thong thang wei da ta khua ning a no su wa e ma thang lo ho, thang gi thang gi. Thang wei da no lo, thang thong wei da le. Ta khua mu ge no, thang wei da le ge lo. Thang ga le ge no, le ja le mo no de mu thong si lo. De mu thong lo blo no da, pa ong ga wei da mu no. Ong ga wei da mu no, ge thang thong thang wei da le ge pa su su mo mo no lo. A si tha che e ning a no, e lu da no, pa. Ke ma te a pa la mi o wei si lo, e lu da no. Lao lo i moi, wei no di lao lao lo. I moi de le, Chong Khu mu pha sau sa no. Hi lo de khue di, cha la khue no, ha bu long thong ni dai mo. Ha ma ba lo de thik lu pha du lo. Kaing wei da bi du, thik lu pha du du lo. Hi lo bi du khue ye bu du khue no. Moi la no kaing wi na bu long ni lo mo. Bu long long lo. I ma thik lu pha du ye bu du na bu long. Yo i. Thong no da. O thong wei da le neng le neng le song le song no pa. Cha pa la no, cha me cha khlai di li le li gla long gla mo. Li, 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 li no thong wei da de le a mu na ba no lo. Thong a mu na ba no a de mu ge de ge thai no na ge thai ge thai. Phu mu no. A ba no le mo. Na khlong che e tong de phlơ le. Thong no, wei gong bi no du no, o, ye mo ye ti ya ya mo. Ye khlong che e tong de cho pai mo. No ong cha ya. Ong cha wa si i mo mo. Na la ong cha na khlong khlong che e tong bi no du a ba wei da ti le. A yu no. Phlơ khua no le ye ba ta no, ye li ong cha bi no wo ya, ma nga ta ga. Yu no phlơ ma ge ong kai ni lo. Ba cha no de la na wei da la ga. De cha khua no na ma kai ma kwa na ta no ma i ho. Ne i ma kai ma kwa na ta no ka ne. Ye yu no la yo ni na gong wa. Amu no lo thong bi no tu no da. Amu no lo thong bi no tu no a, la sa pha no ba ke ma te lau ba du long thi du ba sa na lo. Thong no da. Ta ka tau ni a go lo na mu ma la bi no tu la khi mo. Yu we da yu no ya, ye e ba we da. Cho pai no du du li li a. Na e cho pai no, na cho pai no, a ong o o pa pa le. Kani a nong ka cha gơ phơ lo phlơ no bu ong we yơ e. I ma pia le na gơ phơ lo phlơ che bu du no. Na ti mi li ong mi li o le, na ti mi thong ba che chong, che chong, ta ta ya. Yu no, thao pha ti ta no. Mo yu lo thao na long khai lo. Ba chang na la thao pha che bu du no. A kwa oi, mo ma thao pha. Te mo lo thao bi no lo, wan ka da khu no ta. Thai no, de thai no a. Chong khu no gong, we da thao no du no la. Pua cha pa lo no chai chai no ta. Su wa no gơ thang si. Amu no tha ba no da. Khlu we a phu mung ti li ong cha we da pla khua wo ya. Me ye we gơ no ti ma o ta ba ti tu le cha yu no. Thong no tu no da. Me lo gơ ye we ma ba do, i lo gơ do, a no kloi cha no, ma a sa mo ta wi lo gơ. Ma ba li cha yu no, ma lo gơ ta mu no te. Mu no lai phu mu no, no long ta wang ba no ye thang lu. Yơ gơ se pa lơ lơ. Pa lơ no le phu mu no. Chong khu la ga no ya. Amu no la ba ta we da de ta cho wa khai no amu ong cha phi a wa wong ya. Amu no la ya la mo no ma da kha we da lo. Mue phu mu no. Mue we da ya bu. Ma na we gơ no thi no me ma ma ti tu le yu no. Lo ba bu. De su wa no lo thong mung bi no tu no da. Amu no da, cho long ta lo, ye pu pa ye no ka wo na. Thong no da, de kon no ge thai, che we da pa na wo no cho pai no ya. Ge thai no da, ge thai, ge thai, ge thai, thong we da la amu me ya no. Amu no lo thong si, phu pai, pa no lai mo. Phlom mong lu ga phu da yo o la pa phu pai. Na la li e. A thu chong ni wong ta de ha o la pa na la e. Na li e de lu ga ma no le. Amu no ong cha. Mo e, ha da da ha sa o ta mo ha e no. Mo e, bu cho. A yu du cha pa la du la ma wa le. Pa la no le bu mo. Pa la no le lo ya ni ho. Pa, pa, phu cho, mo ma lo na yu no, men mo o ta, o ta ba ti no, mo ti the ya ba si. Mo yo lo na yu no me, ka to wa na si, lo, a yu no, na yu an la mo de si, mo la no, na phu ta mo no na e du du de. A yu no, a yu no chong khu we da la ga no, amu thao pha de na ya. Amu ti ya amu thao pha no, amu li ong cha phi, wa ti gong ya yu du, amu ma da kha lo phu cho. Ui, de we gong bi no du gong no da. A sau ta no khai am bi du, ka mu na phu phong mong du lo. Thong no da. Mo, na lo ta sa lo a. Na la ne a na ong cha na phu mu no, no ya. Su wa, me na lai cho ho a, na lai ta mo ho a. Ha lai ba, bu cho. Phlom mo pha tau za no, na ti ya tai lo ya. Me, chong khu no a tau za mo oi bi no du bia le. Me le mo pha no a tau za oi bi no du mo. De wi gong ti gong no da, pua. O ti o ba le, thong no du no, ka mun na no mi e, tong na klong chi phong wa. Amu no lo thong si pu cho, ba khan li li kop na cha khan no li ho. Ye si, ya yo mo, thong no da, li wi da lo, li kop na cha no. De gong kho kho lo, de gong kho kho. Thong no da, de la, chong khu la pha do no da. No, a khai kha phong ba da i mo, ma da da cho pai no, du du li li no. Ma da da cho pai du du li li no da, lo mo si, mo, ma li chang ku le, ta khua mung no thei. Li do de na ta khua mung no, e no na long chang lu ta khua o, ye ti ya ke ne. La yo wa thi yo. Chong chak phi no wa wong ya. Dep mung no. Dep mung no lo thong phi no tu no da. Ya pu mo ye li long chang kui wa. Ye li chang kui ta khua mung om la lo. Li ơ lo e. No li thong wa da la ta khua mung, khua mung, khua mung. A ba no le. Ye yu li ko ye no thei ro mo. Li pian khai bơ lo ba lo e chong khu. Namo ai nai ya mo. La pha ta ke lo, la pha ta ke lo lo. Yu no ye ba lo ye. A lu du o a li li lo lo na. Thong no la blong no ta. A ye li pia bo le, ye li pia bo le. De li ye li wa. A pa ta khua mung no lo a bi no du na. A no li we da la ga lo. La mung cha khlai ma lau mo we nong we da le i mo, nong we da le i no da. A we li, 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 li long de la, tai sia thong, tai sia thong no da, da chi we da pa na ong cha no, i cho pai no mo o no mo. Li, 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 cho pai, cho pai ku. I pu mo no, na ke te phlo le, ke la ga lo mo, ke la no o yo cho. Na ke na mung na pha pia. Pia i lo i na ye ke tu da lo, cho yu no. Ye chang pha de na mo, i ye o pha de na mo, i cho, ma pa ti tu le, ye mung du ma da o pha, ma da cha mai de phla u ga, cho. Pua de, a we ke ke no, a mi thi long lo. Phu mung no, cho we yu, bo la yu wa. Ma kai ba ta pho la tha. Pa neng a i ba long pha. Cho yu sa bong ma thi pha thi cha lo, phu mung no. Mo mo lo ya, cho, mo mo lo, ye i di thao pha la di na. Mo i mo, cho, yu no. Ye mung ye pha no ye ta me du ma, cho ha ma wa ta pa ti tu le, ha ma li kli ho le, ha ma li ong ho le. Thong no ta, ba cha la, thao che e neng a no ta. Thong no ta, thao che e neng a no, myu thong la chu no, phu mung no. Na mo pha ho e i. Hơ neng a yu no. Hơ mo pha la e du che bu du no. Hơ da khong la ta no cha do ba ya phu mung no. Cho na bau ta sa lo a. Cho bau lo mo. Ne bau ta sa che bu du, thong no du no da. A dei we da neng a no, thong we da lo, thong, thong, thong we da lai no mo. Thong we da lai khoi ko bong ga la ko no da. Phu mung no e. A ba no le cho. Thai da, thai da no cha do ho. Thong no du no da, phao gơ la thao che e neng a no. Lu lai khoi bong khu no, khu long song ja mu da la thei lo no da. Thao che e neng a no, thei mai we da no lo. De thao che e neng a no, thei no pla tia no ga dai. Pla tia no ga dai no da. La su wa la pha do. Mo, no le ne phu mung no. U me ta cho la ga, ba ku ba pha no mung mi hai ga, khu long, khu long khu no ge thai lo le. Yu du me la ge thai no thei lo ke le le. Lai du la su thong a la ge ya. Mo di lo ba si wa. Thong yu wa no thei mo phu mung no. Phu no li thong lo, li thong, li thong, li thong, li thong no da. Da ka da ke ni pa na lo de tha ge de. No. Me yo we la, we cho, we cho. Ko we thong, phlak we da ga. Thong no tak long ke thai lo. Mo no phu kha no la da wa. Phu kha da ya, a la da wa, mo me li ya ho ti ya wa. Thong no no ta, a di no pai pong da no. A mo no li la, li, li, li da ni na no. De la, chong khu a mo pha la pha di do. A phu mung no ge yai mo, ge yai no. A di mung me khai a la da phu mung ge thai no ge si lo, ge ge. Mo mung no, a ba no le, ga no. Na ta khua mung ge chang kui le na gai mo e. Ge chang kui ye gai a lo e. A yu me li ho lo. Pia e ku lai ya me long chang kui lo cho pai o, ya la li pia khai. Li long, we da lo mo. Cham mui yo ma dai no thei na. Thong no da mung no ta duong ko na de pho pha de no ge lo de tha bu tha we no. Ge lo no da. De lu cho pai mo pha de shu wa de no. De lu cho pai mo pha de shu wa de no, de ong hu pu ka thong. Lon kok weda pna cha no lada no de ge thai si. Thong no tu no ta. De lu chong khu mu pha no ge yang ti no ta. Na ting ong ki phu, na ting ong ki tu yi phu mwa. Ong ki tu bai ba u. Yi phu kha di lon ma kha yu zi lo yi ong hu le ba wa yo. Lo weda. Na phu kha di lon ma zi. Ano ya, bo phu ta la ga no li kau pna cha yu ho ge thai de, cha khu de dang ne, cha khu dang ne pna lo lo. Dim lo de ho ki tu ba zi ba bo. Yu no, me li thai ho le ha la ti ya. Na phu mo de, me li thai ho le ha la da, la ha ga yo. Ti kau no ta. Kho le di li kau pna cha no. No, de lu. Tơi sa khong thai no, thai khong no ta. Ku lai no ta, la don no ge, weda lo ge, ong hu ku weda da e. Ong hu ku weda da e no ta. Me phu ta de lu ba yo ma ma ba ti tu le da no ga. Su kwa no ka to weda de, we du du le le lo. De lu chong khu mo pha ho la pha do. Ka to weda de phu mo de no, du du le le zi lo, thong no ta. Ong hu da cha nai hi nai hu no dai no ta. A dei te dil pha no, u me phu ta te pa me thong long lu lai ho ha do, thi yo no. A dei li wa da lo. Li pa thong wa to lai khong thai no. Ba cha la a dei khong phu khong phai no. Pha da bo na. Su wa no lo thong e. Mo lo e, a ba no le phu mo no. Yo, ta cho khong phai mo ya lo e. Muai, phu mo no. Thi yo no, yu e weda la khong phai le cho no. Yo, phu mo no khong phai lo ya. Thu no li thong no te. Li thong, me ba, me ya wa, ta mai, ta mai pla, ba la no mai le hi ho, ba la no mai le hi, ta mai, ta mai pla. A dei no li thong, li thong, cha me khong no lo o dai wa mo. Lai no thong, la ko no, na thong ni le, ga tho thong, na yu o dai thơ no nai. Na thong ni le no ta, thong weda la, a dong dei le che no. Yu o weda no, cho o no mai, o no mai no ta. Mẹ pơtui tu lei nè. Thì kơ nó yu wang wei đa chong ôh nong mei lanh khu nó. Yu nai, yu wei đa chong hơi chong khong nó. Yu lo so wei đa để leh lanh thơ phơi thì kơ nó. Ba cha leh thơ che en neng a nó. Long khi wei đa. Che mẹ nó yu wang chu ya nó đa lo ya. Neng yong chang yong leh nó. Đa thì nó, lo wei đa. Sua, a ba nó leh mâu. Nơ wei, nơ wei, sua. Đa chu lo a. Đa chu wei đa wei nó. Gong lo na gong thì nó. Pu cho, pu cho. Thoi nó. Lah, chong khu mu lah pha gì đó. Đa chu wei phu mu nó. Phu mu nó, thoi nó gong song thai wei đa lah pia nó. Vì nó chai lo, chai lo, chai lo nó. Li pa wei đa lanh nai nó. Thong mei wei đa để lah, để phu tui lah lo nó nè. Thong thai wei đa lah, để phu tui lah lo nó đa, pa gong po na. Gong, gong, gong. Gong wei đa ble ble, lah chong nó đa, pa bon thai wei đa, để phu nó, ghê thai đai wei đa nó lo, ye de ye ma si, dong mu sai. Che ma yu nó. Thong o nó ga i, la nong bo de e si ma ma da be de de, chong mu ba i mo. Thai na wei la gi la wa nó, phu đa bo i, thong nó de nó, phong ni wei đa tai mu tai chu nó. Hua mai wei đa thong, lanh khong thai nó lo. Yo lo thai pau yu nó, mei wei đa yo lo lòng phu lanh mei. Mei wei đa bé do pau yu chu da ma khơi do nó, yo lo thong, khlanh thong nó lo. Khăm ma neng la ơ la ga nó, chu thong pho sai bo du. Mei chu la ơ lòng pho mei. Bé do wei ma khơi thong do nó, chu thong da để pho nó lo. Thong nó đa, leh, để đi lu pha nó khua wei đa gu nó đa, ghê thai đai wei đa lo. Ghê thai thong lo ghê nó đa. Nơ ba lo lo ba, để gong để ye nó lo, o thai wei đa cha la dong lo nai. Leh chong khu để cho pai mo hu do. Chong khu nó đa, ơ nó, o wei sei nó, thai đa da để cho pai mo. Mei la nó phu sei da mo mo đi. Thai đa da i. Chong khu nó bao khu wei đa thong lanh khong thai cha lòng cha đa la kai nó lo. Kê thong thai wei đa. Lơ cha lanh cha mo, ơ nó. Ba cha leh lanh khong thai la kai nó, ơ nó. Ke thong thai weda cho o kho mo. Lơ cho pai la pha o do no no ta. Ơ no de weda thei wong no, che me ma bơ ma ba zi mo. De weda thei wong no ta, thai to thong thai weda de lơ khu long pha thơ khong thai ho do. Lơ chăm mui xia o lơ ga zi. A mai no ga thong, ơ no. Thong no ta, ga thong no đơ bo na. Pa đơ no. Ong cha de ui ma lo, ong cha de ui ma lo. Pa cha đa phlơ lư khlai đơ lư, đa phlơ lê khlai đơ lê. Ơ no đơ no ta gi ma na. Đa phlơ ke thai chai thien de di mai gi, ku o weda phlơ thi. Đa chu chong di mai gi, ku ong weda phlơ mi. De phu no pha thong lơ blong no ta. Pa cha lơ phu no mai a khua lo. Ku thong thai weda phu mai no lơ cho đu no lo. Phu khua cho đu no, đu thong, đu thong, đu thong no, a khua li thong lơ khi li thong lơ khao ti bo na. Ơ no a yo pai thong ba weda lơ si nui nai no ta. Ba sa lơ, ơ weda lơ ga no, khlu long weda che e tong o zi. Khlu long weda che e tong no ta, pa chăm mui no, ơ no, e weda du du li li zi lo, cho đu no. Thong no ta, o weda lơ, lanh khoi ka bong khong thai. La pha ho ta, o kho weda che la wong no. Chong khu weda lơ ga no. Đa chu weda cho pai no li to thong lư zi, đa chu we, lơ blong no ta. Ơ no, o weda thong, lanh khoi ka bong khong thai no, de cha ta yu ta yong lo. De cha ta yu ta yong no, a đa ba weda we cho pai khlu long che e de ha mui no ta. Lơ thâu da pha no ge ka thong du ma lo. Mai la no thei shong mo shong li. Ba cha no lơ to thong thai ko đa thai lu da i mo. A sa pi weda du du li li no ta. Mui long no thong lơ a yai. Khoi ka bong lai, đa su khai. A cha piong we cho hi pai, ta yu no nơ ku neng dai. We cho pai phu we e ku, ba le song khu phu đa bơ, pui tơ sơ thai ba le bơ, ma mau phu pha bao le bơ. Nong ta la sai we cho ga, lơ we moi pa neng a, li song thai ho ma mau la, de mu pha chong thei long pha. Nong lơ i ma da ya ta, nong lơ i ma da ya ta cho, thong no no ta. Gong weda no pa lơ. Cho du la pha ho do, ơ no, lơ we mai zi che no. Gau thoi weda zi me, chăm mui gong la ga, gau thoi de, khlai thong, lo thong che bi no de no. De gau thoi weda no, ơ no, de we mai chi thơ no, we cho da po na. We cho ta la chao, la chao no, ơ no. Ni weda sa tai ta ra nyai ha ko pla ti ya no thai a cha mo. De no thai a cha no ta. Pi tu we mi ma we chi thơ no. Thong no ta. Chong khu. Mai chong khu. Ơ mu no phu cho mai no ba no le, le chong khu chong khu do. Ê, chong khu mo lo e. Chong khu no mai che e mui. Ne che e mui chong khu ba ne, ne che e mui. O da lo du, mai chong khu lo mai du ha. Mai, mai mo. Chong khu lo i che e mui no. Ye yu no, ye ti yang thai ye cha mo mo. Na cha no mai phlao le phu da bơ. Ê, mo ê, le ya le cha kha. Ye ke chai pu cha a phu khua ye mai cho pai mo mo. Ye phu u ta mui chong khu no. Ê ta de ye to ma, phu ti na le lain khoi ka bong khu dai. Ơ yu no, ye ta yu a du ma mo. Lơ ye mai mo khu no, ye da chu a la a loi. A we lo thong khlai thong dai, a we gong mo. Ơ yu no, ye ba ta da no thi mo, ye ba ta da no thi. Lain khoi ka bong no mai o le. Ti ong khu bia no thi mo. Phu cho lain khoi ka bong de. Mai ha gơ a mai ta lo. Mai o le di thong a ti ya si e. Thong no lo blong no ta. Ba a chai no de la. Cho du we da la ga. Ong cha we da phlao no phlao ti ya no. Gai no ta. Ơ no ge thai o thai we da no lo. Ge thai o thai we da. Ba chang la phu ta mung lơ ga no. No che a pha o le. A we si ya ne a cha no ne. Phu ta mung lơ ga no ge khlaiñ dơ di. A we khlaiñ dơ ta bit thei bit tu tu ta lo. Khlaiñ dơ bit tu se le mo. Ơ no no na cha mo. Lơ ka chong thei yo lơ pha ro no ta. Ge thaiñ pho. Na de blai blong wa no. Ge thaiñ, ge thaiñ, ge thaiñ thong we da de lơ ta wong plo no. Thong we da lơ ta wong plo no ta. Cho đưk no chang cha we da phlơ no lơ si ya no ga no. We da we da lơ phlơ mui ge thaiñ ning ga. Phlơ mui ge thaiñ chi yai lanh khoi kbong no ma si ya. A we li bo na. We tu, we tu. Ba no le tu. Na ge ku ye chong bo bo yo. A chong we na ya bo ye ma ong cha ye o ne ge thaiñ chi yai ho le bo. Ge thaiñ mui no lơ kan yo le. Ma ma ya. Lo i da lanh khoi kbong no ti ti ya sa. Lanh khoi kbong, ka chong thei no lo. Ơ ya, tu lanh khoi kbong. Lanh khoi kbong ti ya we da ya bo. He yu thai le pha no o la. Mung no mi tha ku no le pha ho lo. He yu no tu na si li ko ya no thei mo lo. Na ma li ma no le bo lo. Tho no ta. Ye lo pia na si tho ye lo si da wa mo. Ye thong, ye thong chui le ye gai pha ye ma lo pia na si lo. Tho no ta, me ka chong thei no me phlơ a lu du ma ba dong. Me li thong no thei mo phu khua. Cha na klo su no, cha na klo su gong no. Ge thong pia cho khai ho, cho me li thong chui ne. Li thong pho na, li thong, thong we da le gai pha no ta. Me chon no le tu ne cho no. Ye si ya wai mơ khua, hơ si ya wai mơ khua, cho đưk lơ ga yo. Ye phu khua lơ ga yo me, cha wai ta bi de de, ong cha lanh khoi kbong lo i da. A phu ta mung no a mai chong khu, chong khu, o lu lanh khoi kbong khong thai. Thong no tu no ta. Mue a lo i da. Tu mue we da ya bo ye phu ta mung no. Lu ye mai o la na ya. A lu no, bi tu ye gau, ye gau thue, gau thue, gau thue. De we gong, de we lo ye no. Thong no tu no ta. I mai bi no tu no, na phu ta mung no na e da ku. E we da ya bo cho. Yu na phu ta mung no, na ma da ta si ya. Da ta we, cho da ta du du li li no ya, e ta du. Ơ no ya, e ta de ya pi di ma e, cho le ya la cha ka. Khân neng ha yu e ta du pha ba le no, lu lanh khoi kbong khu no, phau tsi long ta lo. La no bu di ha to thong thai no la ga la chong lo ya, yu no. Ơ no sa yu ya le ka, ye yong sa du ma lo, cho. Ye ma da ta du du li li lo ya. Tho no ta, ka chong thei no. Cho ong da la kho, la kho. Ni i da ơ no, i phlong no cho la ma mai no, ong la khi kho. Ơ ya, ya la ong ơ wa, cho. Tho no ta, ke, i mai bi no tu no. Ka chong thei no ma ma we da la mo. A chung mo mo. Tho thong we da nu thu no ta, nu thu no. Ma lo ba di tu le, cho la ma mai di mai khi no. A win nơ we da tha ma lo mo. Ke lo we da. Ba cha yin no thu yu. Cha si cha shong. O we da lo. Yu o we da le, lanh khoi kbong kon thai ha mung, o khu we da lanh la ga. Ha mung la ga no. O khu we da cha long cha da le, ha mung la ga no. Ma ge phau da yu na si. Ple ba la ku, ga ku a di no, na si ma thai ma tha u ba la khi. Thei khong no ta, de ka chong thei no, bai long mi ku we da thei khong no ta. Chong khu no ge pho, na ge thong we da thei khong no. Ke, na phu ta mung yo ge thong ya. Phu khua. Yu no, na chong mi ta no thei na, na ma da. Thei khong no de u chong mi ta no. Pa da ba, cho da cho no mai. Ka chong thei no, u ong we da mo tu, mo tu, mo tu no, yu. Ka chong thei ka pha li mi ta thei no. De da we thei no, a su pha gau thei no ta. Pha gau we da gai thơ no. Thơ no phu da bơ. Ya ta yu a na du du li li lo, mai na la ga yu. Ta yu a thain da ta lo. Ya di, cho, ya o khun na yu de. Mi thi mi nu lo, na ma ge thain ya o si ya le. Lo ya no, ya ma ge thain na o no, ku ning di, ku na di lo mo. Cho lo ya no, na thain pia khai non thi ba le bo. Thain o de ya le o ya. Yo phlong na cha ong ho le. Thong no tu no ta, ka chong thei no gao lo. Gao no, ong lo hi bu kha, ong lo hi. Na ma da ta da lo ya na lo. Pwa ơ no wet tho tơ tho ta ni lo, de wet ma phong ong no. Ka chong thoi no dai thong he, ong wet da ni lo hi. De wet phong cha mơ, ơ cha ong cha o no, wet sai an thoi ka no. Ba khu pho e mo. Ong ni e, phu mơ na ong ni e. Cho e lo wet da. Ha da ta lo pho long khain tho lo ka lo wet da. Nè ke thong dai le lo lo pho. Na sa o wet da de pha mơ lo pho no. Na mo na sa lai ka gơ. Be na chong mo do lo mai wa phu. Kho lu ye gao ba na lu no. Ye sa o de pha mơ de di lo pha no. Ka lain khoi be do che chu phai mi de thei do lo. Chu no ye sa o thai na na la ga lo. Nè e ta sa lo a cho. E na ta sa lo, ta sa du ma lo. E mai be no du no, na ma thai na, na o ki thai na, phu da mơ song lo ki ho. A o ki ba, e soi ho che ma thai e na lo, phu mơ no. Thong no du no da lo. Thai wet da cha la sai gong no. Lơ ka chong thoi no ke ya, phu kha, a pa. Ơ wet di, ơ wet khlong le e, cho wet ma ba thai lo lo ya. E ba thai o cha bu du. Thai ya. Ke ya to ta ta wai no cha li o ku a di lo. Lơ a phu da mơ no thoi no cho e, ya ma thai lo. Be du ya ong ma lo na lo. Nè o ki che e lơ gu ga cha bu du no. Ba thai ta du ma lo cho. Ơ ya, ơ ya, thong no du no ta. Ơ no thu long ma ta thoi no, hui no long ma lo. De long ma no, ba cha no de la. Cho du la ga no. Long cho thok khai mai thui no lo. Phu kha e, a yu no cho da da na de gong ya. Na ma li da lain khoi ka bong da ya. Li no li da wet da ya, cho. Lo wet da. Lain khoi ka bong yu no, nè e ba da li chai bu du no. Be du cho nè na phao da du lo, cho di li sa na khlong e. A yu no, cho dai no ma thai lo mo, na da na phu da mơ dai gong ya. Nè li chai bu du no, ơ no ong ko na thi cha lo. A thi cha na. Thong no du no da, ba cha la ka chong thoi dai no. Lo wet da ga u dai di e, ơ yu no mai wet da phlan nai thơ mo, phlan nai cha. Pi yang wet da ta du ma lo, ơ yu no. Ơ yu no a sui wet yo, be du ba da li du na da li a ye bu no ma la ba. O mơ ni na le e, i ba da li ho ye bu no da li ba ơ ho. Ơ mơ khoi e, chai ka la pai wa ho. Ơ no ya, ka chong thoi a ba wet da chai de no, thai pa khong na wet da lai no ta. A de no che, ye thai thai wet da no lo. Lơ cho du la phao do. Cha phao nai ke no ta, be du ka chong thoi nè wet da phao da du lo. Ui thong wet da de nai u la phao no ta. Lo thong mong ba lo, mơ pa. Ple to la ye ho, yu no ye ma li la la. Ye phu da mơ o wet da. Lain khoi ka bong no no thoi ho. Phu cho. Li ya, na li du ye thai thai ya ho. A, ye thai lo ya. Thong no du lo blong no ta. Ơ no di. U yo nai no li wet da li. Li, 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 lain phao, phao. Lo phao, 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 phao no ta. La cha mai mo ba no, pa mai mo lo. Cho e, na ge no ba ge phao da thong no du. No, phao da thong no du o de thum lu tham la ge la khi phao da la bong no. Ge la la bong no. A phu da mơ no da mai mo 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 lo. Li wet da phao da no ne. Li, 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 wa. Thong long wet da pho na. Thong wet da lain khoi ka bong no. Yu chu wet da ne a muai a. No thong thai wet da cha la thei a. Lamai, lamai, lamai no ta. Ơ no, li long, li long, li long no ta. A ba wet da de la. Ya la cha kha a phao mơ no. Da chu wet da lu cha khwa la ga no. Wei phu kha, wei phu kha. Yu chu wet da no ta. Ơ no wet no phao mơ de lo chai. A mơ de no wet no lo chai de no. No, phao mơ no ko e. Na ko e la phao mơ no wet ti du le. Na sa bo ya da phu kha. Me na ma li ma thai ho le, na de, nai la pla. Cha no wet ba ge wet da no la. La bai pha ji lo mo wet ba ge no. Phao mơ no. Ye ge che, pa le la bai pha ya. Ye ge wet da thong ye du lo. Na ge du na ge o hu no lo. Na lu la o ma mai ho a. A lu la o wet da ya bo lo. A yu du na ko ya de phu mơ no, phu mơ no me a ba no le le. A ba o wei đa ya bo. Ke thong le gai pơ. Ke thong wei đa no ta. Me a ba no le, nơ ba kô yơ đe phư mưn no. Chó pai no nơ tì ya? Chó pai tì ya wei, chó pai me yơ wei khua đu ha. Chơ le chơ kô yơ chó pai no phư tì ya ta lanh khơi bong khu ya. Mơi nơ tì ya pơ tì lu nơ wei yơ nơ ge đu, lơ pơ ma nơ tì ya đe chó pai wei. Chó pai no mơi yơ lo, yơ no. Yơ thai to nai đe lơ, khu long pha tơ khong thai mo. Khu long pha tơ khong thai đe tì pha no bo, yơ no. Yơ ge chai kui thai đe lơ, chong khu o ya. Nơ đu mẹ thí cha bo boi le, a phư khua le. Thí cha wei đa ya bo, a phư mưn no. Kô wei đa a phư no, kô wei đa phư mưn no lo. Nơ no nơ mơi sư wa. Nơ no nơ mơi sư wa. Khai kơ tì yơ tì ya đai lo, lo wei đa chó. Nơ no thí cha lo, yơ wei no thí cha lo, lo wei đa. Đe a mô no ge thai zi. A phư no, phư ta khua ya zi, a phư pi pi le ga no nai. No, phư mưn no. Mơi chơ khua lo ga mơi phlơ lu lo. Mô lo wei đa, mơi nơ phư khua lo ya. Mô, yơ phư khua lo pơ tì lo. Yơ phư khua lơ ge thai na li kau kơ lơ. Nơ phư khua a đu le ga no e mô. A đu le ga tì la thai ya đu phư mưn no. Yơ kơ to chó lu. Ge thai o khu thai ge khong mo, ge thai o khu thai phư ta mưn đe, phư chó le. A ba no le, mô. Nơ no mô đe, a no wei. Yơ phư mưn mơi đe no lo kla le, yơ cha long cha đa le. Yơ no. Nơ ge thai yơ ba mơ mơi sa, a ge thai yơ no. Mơ ge thai đa ta nơ tì zi, mơ ge thai đa ta chong khu zi mo. Chong khu le ga yơ no. A khai yơ no, o đe lơ. Tây sa khong thai o khu yơ mo, mô. Tây sa khong thai phlơ o nok a i e phư chó le. A o lo, mô o lo. Yơ no, yơ mơi li chai no thai mo. A li bo, na li lu, tây sa khong thai no đa, chu wei đa chong khu lo. Đa chu wei đa chong khu no. Chó nơ ge thong mơi ya. Ge thong ya phư đa bơ. Mơi đe lơ phlơ đe no, phlơ đa wei đa nong mơi mo. No wei đa wei đa chong khu no chong khu lo. Đa wei đa thí ga no đa, thơ che e ning a no. Đa khong lu thai na thong no du no đa. Phơ gơ nai da no. Lơ phlư le ga, lơ khong le ga lo, e lu da no nai. O thai wei đa no đa, đe lơ chó du lơ pha ho đo. Pha tong thai wei đa mơi no chó du mo. Chó du lơ pha ho đo. O thai wei đa đe a phư mưn, đe a phư đe, a mô đe thong no du no lo, pi du wei le cha du lo. A tai wong da pơ pơ no đa, li lo lo, đe lơ tai sa khong thai no lo ong khu phư ta mưn mo. Phư ta mưn no mơi wei đa chong khu ya khu cha đe chai bu du no. Ge long wei đa lơ o no thong lo mo. Ge long đa da no, đa da tì lo mo, di no. Thong no đa lơ khu long khong thai a mô, a pha la pha o no. Cha pơ lơ thai cha lu zi, na phư khua no. Long o wei đa đe lu ya, ge thai o da li đe ta o le i mo. Mô pha đe tì le pha lơ, yơ le ya wei đa nong mơi. O thai wei đa thong, lanh khơi kơ bong khong thai no. Ba chai nơ đe lơ, chó du wei đa le ga, khu hui wa na pla no. Lơ a ma no o wei đa no, phơi thong lơ, a wei tì le chong no. A wei o wei đa đe. A wei o wei đa đe cha bơ cha ba, ma bơ yơ no. Ong no pi wei đa, a cha bơ đe lơ, a phư ta mưn chong khu o zi. Ma bơ yơ no, la phơ, la phơ, la blong blong. A khu hui wa na pla di. A ma o no phơi e thong lơ, a wei tì le chong no đa. A di đe di pha, ma bơ cha bơ, ong no da, phơi mo mo sa mo mo khu chong no đa. Thong thai wei đa đe lơ, ai khong thai đa lu da ke thong thai wei đa ai mưn ai khua no lo. O chong khlai pha la kua di sai. Ke lo thai song ba phu ke song thi pơ. Le ga i no ma pa tha chui thong i du no tho. O tho thai a kol lơ, o dai di a kol lơ. A nai ning si hu dai. O khu chuna song thai no blong do sai. Lo thai song ba pơ le ga i no. Tho zo le che ya wa. Lo thai pơ du mo si.